Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Tide monde, 2 dei fu sigisi mun fu bakaa yali 2025. Eside, 1 dei fu sigisi mun 2025, go a ini a pisi fu 8 yuu a neti, na wi yee taki wan gaan nowtu pasa na a liba tapu, na a se fu Saanan se, na anda na Albina, pe wan boto sungu pe wantu sama be de a ini kon lasi libi. Tide u de makandii anga wan baala be de na ape, koosube, di yee san pasa. Da u o akisi en go moo faawe san a yee fu a taki ya so. Fa i go, baala? I sa taigi wi go moo faawe san i yee fu a taki fu a lasi libi fu den sama ya? Ai, fa fi i, flexi, fa fi i ai go? Ai go saafi saafi, baala. U man, i sabi, u man be de a osu kowownu, i sabi, u be de a osu na Albina, i sabi. U de a osu kowownu e luku fa den man be seeka a nyun regering, i sabi. A fa i si u kaba luku a sani na ape, di u go a Facebook, ne u e leisi taki, ei, wan boto sungu na Albina wata, i sabi, a Maawina liba. I sabi, u leisi so, ne u rei go a liba sei. I sabi, u rei go a liba sei na a pisi pe den foto wagi de na ape. Di u doo na ape, ne u si taki ape á druk so, i sabi. Now mi akisi den man taki, toku akisi den man taki, o fa, u yee wan boto sungu, a tuu? Ne den man taki, eeye, ma ná a se fu, a ná den abaa boto, man. I fusutan? Omdat den sama seefi den e seki a den abaa boto, i sabi? Ok. Den sama e seki a den boto, ma den abaa na ape, boto sungu, ma a ná den boto na ape. I begrijp? Di u go, a eerste informatie di u yee na taki na den man fu Transamerica. I sabi pe Transamerica de, toch? Eeye, eeye, eeye. Pe den man e teke boto fu go a tapusei na ape. Eeye. Bika den man taki, di den be de e go na ape, a den man ape den be si be lai fu gwe a ini den kiiki pe den man e gwe na anda. Den suku fu bel den man di e wooko na a se na anda, ná wan fu den man nái teke. Baka baka u kon yee wan voice daai lontu pe den kon taki, eeye, na den Ingi, wan voice paati pe wan man fu Balaté taki, eeye, taki den pikin be go pee bal, i fusutan. Ok, ma pe u de a liba na ape, u e si taki den man de na a liba tapu na a pisi fu den Ingi na anda. I sabi pe i pasa, i sabi pe park de na Albina, toch? Mi á kaba sabi so, ma a gei enke mi si pikinso, kon taki na. Ok, i abi Marijkedorp, baka dati da i e kisi Pierre. Ai, i e kisi Pierre. Na a pisi fu Pierre na ape. I begrijp? Ok, u kon yee taki a problem na den Ingi, a ná den man fu Trans. Di be e gwe na a se na anda, na den Ingi sungu. Ok. Ok, ne u go a ini wagi, ne u rei go na a pisi na anda, di u go na anda, ne u si ape druk. Ai, peesi á de fu poti wagi, i sabi. Ne u waka a ini a dungu go a liba. Baala, di u go, mi si a sikowtu wagi. Di mi go, a fosi sani di mi si, na wan man mi si den man e lai a ini saka na ape. Wan fu den man. Wan dede sikin. Ok. I fusutan? Now ne mi seefi akisi taki, o fa? San na a problem? Den man taki ai, den man sungu daai lontu. Boi, di mi waka go na anda, mi si wan pikin de a doti na ape, san lasi libi tu. Mi si den e lai a ini sani na ape daai lontu. Baka dati, di mi luku, mi si wan frow seefi di lasi libi. Dii sama kaba. Dii sama. I begrijp? Ok, u de ape, den sama e kee, den Ingi e kee. Pe mi kon, pe mi akisi wan man taki, ma san pasa precies? Ne a taki den sama be kon a wan dede. Dus den be kon kiin wan peesi fu wan sama di dede na ape. Ape u de na ape. A Pierre na ape, i fusutan? Wan sama dede na ape, ne den komoto a Paddock kon na ape. I fusutan san mi e... Eeye, u e fusutan, eeye. Ne now, di den kiin a peesi, di den gwe, ne den sungu. Omen sama be de a ini a boto? A man taigi mi ongeveer, san mi fusutan, kande wan 10 ofu 12 sama so, 10 ofu 12 sama. Bika, ma a man seefi di e taigi mi a sani na ape taki, en dati be de anga 15 sama a ini a boto. Oh. E kon na Albina. Ok, bika i sa meke mi akisi so, bika a omen taa peesi, nyunsu peesi e paati taki na 15 sama be de a ini a boto di sungu. Dus a pisi na ape, alikiman, mi ná o man taigi omen sama a man taki ongeveer, ma a man taki a boto be span, i sabi. Want baala, i sabi, na fu Gadu, mi á herinner mi moo san a man taigi mi, ma a man taki a boto be span. Ok. Ma a ini du fi en boto seefi, a man be abi 15 sama. I fusutan? Ok, a man taki a di den e kengi pasi, ne a si a sani, ma now a man den go fende wantu puu. Kon u taki den dede sikin san be de na ape na den wan san den puu di no de a hali en. Yu e fusutan? Omdat mi sabi taki te a sama lasi libi so, da a sama e saka gwe direct. Ma now di mi go, di mi akisi a man taki da fa u du fende den wan di u puu ya so, ne den taki den wan ya so be na seefi. Na den wan di be holi holi, mi á sabi efu na koluku den be holi, mi á sabi san den be holi, yu e fusutan. Na den wan ape den fende puu, yu e begrijp. Dus a te anga ape mi sabi, te anga ape mi sabi. Baka baka mi kon si taki den tyai den dede sikin go a Soolan a ini wan boto. Den lai ala den dede sikin tyai go a Soolan baka. Mi á sabi efu san na a problem fu Albina, kande di a don man poti dyakasi ya, ma mi, pe mi de na ape mi si taki den lai den dede sikin tyai go a Soolan baka. Ok, voilà. Ma yu e fusutan? Dus a te anga ape mi sabi, mi á sabi go moo faawe. Ok, di i doo na ape, sama di be de a ini a boto di sungu, u kon si na ape, efu u á kon si ná wan sama di be de a ini a boto na syoo na ape? Dus mi á o koli yu, di mi go mi á akisi moo efu sama di be de a ini a boto de ape ete. Bun, san di mi go, mi si den dede sikin. Ok. Yu e si, mi si tu gaansama anga wan pikinenge. Ok, mi si wan manenge, wan frow, anga wan, mi denki wan pikin boi. Ok. Ai, mi ná o koli i, eside ala mi sikin booko, boi. A be hebi, man, a be hebi. Yu e taigi en. Yu e begrijp. Dus te anga ape mi sabi, ok, mi á sabi no wan taa informasi moo taki disi taki, ma a voice pe a man paati taki den sama a bal den be go pee, a ná bal den be go pee. Ok. Na wan sama fu a famii na ape seefi lasi libi. Ne den be, ne den be kon fu kiin a peesi fu ala den, dyonson san fusutan. Ok, mi baala. Yu e fusutan? Ma a voice pe a man e taki taki den sabi den meisje be go pee bal, daai lontu. A pisi na ape a ná tuu. A man di taigi mi taki a be abi 15 sama a ini en boto, a taigi mi taki ete fo sama be de a ondoo ete. Ok, kon taki ai kon seibin sama. Seibin sama. Mi á sabi efu nownow den be fende taawan. Ok, mi baala. Ma a be taigi mi taki boiti den dii di mi si na ape, ete fo sama lasi. Ok. Mi denki tu pikinenge anga tu gaansama ete, mi denki. Ok, mi baala. A informasi na ape mi abi. Ok, mi baala. Ma mi ná abi no wan taa informasi moo. Ok, mi baala, na u poti da fosi, gaantangi fi i.